Iè, bonghjornu. Bonghjornu. Ah, hè l'ultima pà a ghjurnata. Bonghjornu. Cercu Monsieur Casarotta. Ah, iè, viniti, viniti, allez. Oh nò, oh nò, ùn hè micca pussibule, ùn hè micca pussibule. È da torna. Oh, tamanta catafa, Maria Falata, Maria Falaci, Maria Falata. Ah, ah, Maria Cacata piuttostu. Hè dighjà, mì, canta, mì. Mancu Castellucciu l'aghju più à idda, ma pigliu pà di và. Ah, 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 dove adò, dove adò. Monsieur! Monsieur! Oh là là, mi dighjà. Oh, oh. Allora, Madama Falata, cosa si passa oghje? Chì circheti dinò? Cercu à Monsieur Casarotta. Ma tutti i ghjorni circheti à Monsieur Casarotta. Ma lasciatilu stà appena tranquillu, ssu Monsieur Casarotta. Ùn ne pò più u tintu. Nò, ma oghje hè una ghjurnata particulare. Bè, oghje, iè, c'est vrai chì ci hè u sole, ma s'è vo cuntinuate cusì, nò, sò micca cuntenta oghje. Ah bon? Aghju da fà Ghjulietta. Dinò voi? Ghjulietta. Ma avete micca un altru rollu, pò esse, chì v'interessaria, nò? Eiu? Eiu sò Maria. Ma mì, Maria Falata! Maria Falata. Maria Falata! Eh bè. Una cantatrice famosa! Ah, iè? Mì, ma eiu aghju da fà Ghjulietta! Hè pà mè ssu persunaghju! Ah, iè, pà voi? Ah, iè, pà... Una sola... Nimu ùn devi sapè chì sò quì. Nò, ùn vi ne feti, nimu vi cunnosci, nimu vi cunnosci. Toréador. Andate, Madama Falata, andate, andate. È pigliate a prima cuddata. Casarotta! Casarotta! Sò quì!